Next, Carla. Next, next. Next, Rosalie. Ma kanjan. Vamos a push the tomat. Ang ating tomat na siya. Siya, tomat. Tomat. Anka ye pushte tomat. Aplausos, Kitty. Ey, bravo, baby. Sa tiya ki baby, wait, this one. Eke sa tiya, wait, sa na, na ye, di la, ha tiya na mi ka, wait. Ina ko, oh, wait, ka ki mi, wait. Ano ka ini, wait, ini, wait.